Ge a chak ho chang ta. Bam na na. Bam dei kam dong ni ne. Mi du ticket lui kau ga. Mi bam da. Yo, bam na za. Te ka te ne. Bam na pe ne. So, te chu du. Start. Start. Bang, bang du. So, start. Tanya bang la. Ya. Kai ta di la, sa. Dada he, sa. Next. Christmas mukbang te. Te ki ki tu ku sa. Te bi ya wa. Kan za din da te, mu ya. Zin za din de le. Bra. Ngo tau de me. Na na sia pe tai le a. Next. Mukbang next. Te lia liang ai. Ma gum ne te do da. Kele nei, aku, aku. Kuchum target no i. Hi, guys. Three, last, last. Ji. Chile. Te bi de kuchina. No kal te da. Moral ni. Next, next. Christmas mukbang. Christmas mukbang. One. Yes. Next. Next. Next mukbang. Mukbang. Christmas mukbang. Pang sam ra. Tedu, tedu. Bas. Next, abo. Ha. Okay. Ekta. Chang na ning da ko na lai si. Ram ram. Te lai ni. Te te ko ma. Ya, ngoma. Chance ni, chance ni tu ni. Ni kan wa channel ya ka. Ngoma. Ni ta. Kwa. Ai, bang bang, ta ke ke te te kai la na. Hei, chak lak pi yin do. Kwa ka lo kwa. Maleng a ju ka. Lak pi ni misa. Sa ka kuma ko. Kwa ka ni ko. Mukbang, kabi de. Mukbang, mukbang. To baleng, iya ke tendu. I ke pam pam man du. Chine ko ni ko pela ba so ta tendu. Salang. Chana pum tin dia. Kang na kang sam te do. Kang na kang sam to sin. Pang dai do, pang dai do. Ja kang ke te ko, kang la to la ka. Ke te re, last. So, female mukbang. Boil, boil. Agu kiang na. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Tata. Agu kiang na sau lak lo lo. Hi. Welcome lo ma. Ame. Hah? Tei mei.